Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sarboprothom Tothagoto Gotom Buddhor udicche noto sire sroddha sittole bondona gurilong. Okāsa okāsa buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Triratnor udicche sroddha gurinei bondona guri hurilung. Buddhor noyan gunor udicche sroddha gurinei juju dibar arambho gurim. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Dhormor soyan gunor udicche sroddha gurinei aro bondona guri. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhormor soyan gunor udicche sroddha sittole bondona guri. Aro ekkene sanghor noyan gunor udicche sroddha sittole bondona guri. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Buddhor gun, dhormor gun, sanghor gun, ononto gunor udicche sroddha guri bondona gurilung. Aro pacchen ononto gun, suji no puriye gun olode, seni olode Buddhor gun, dhormor gun, sanghor gun, ma babor gun, guru thakuror gun. Ei pacchen ononto gunor udicche sroddha gurinei benne belle bondona gurile, soron gurile, iyo jibonot, bobissot jibonot olode, mane jibon olode, manob jibon olode sartok oi. Pacche onontor gun olode, soron gorana olode, jara jara geni manuj, punyoban manuj, tara olode, ibeni olode benne belle olode sob somoi olode ontor monanot olode soron goron, monan pobitro gurinei guri olode ei se gunore soron guri palle olode sob somoi olode chittobo dol thai. Okāsa okāsa buddha guṇo ananto, dhamma guṇo ananto, saṅgha guṇo ananto, mātā pitā guṇo ananto, ācariya guṇo ananto, pañca guṇo ananto, pañca guṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddha guṇo ananto, dhamma guṇo ananto, saṅgha guṇo ananto, mātā pitā guṇo ananto, ācariya guṇo ananto, pañca guṇo ananto, pañca guṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddha guṇo ananto, dhamma guṇo ananto, saṅgha guṇo ananto, mātā pitā guṇo ananto, ācariya guṇo ananto, pañca guṇo ananto, pañca guṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ei pacche gun olode sroddha sittole olode soron gorana. Ei guno darai olode sommok dristi olode utponno oi. Sabbe sattā sukhitā hontu. 31 lokobhumi, jekku prani agon, dekke no dekke, hai durot, lamba badi, sigon dangor, di tengi, set tengi, soto tengi, jekku prani agon, te pranir udicche mor otit otit jibonor hameye punyo rasi aro iyo jibonor hameye punyo rasi bek pranbolar udicche moitri sittoloi bitoron gorongor, bilei dongor mor punyor phol penei. 31-an lokobhumi, ekku sottogon pranbola bek prani sugi odok. Bek prani bek dugottun mukto onei nirban lab guribar hetu utponno ok. Bekkunor iyogar progar suk santi mongol ok. Sa, sa, sa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ.